Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Alılan programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr bir genç kız, angısı tanıttı Gagauziyanın kulturasını diil sade Moldovada, Gagauziyada, ama Moskvada da, Rumıniyada da. İsteerim onu sizä tanıştırmaa. O Maria Guç, angısı kendisi duudu hem büüdü Kırlannar küüyündä, ama büünkü gündä ilerleder kendi yaradıcılık yolunu burada, Vulkaneştä, Komratta. Biz onu çok-çok göreriz türlü konţertlerdä. Onuştan, bän sanêrım, ani siz dä büün sevinciniz, biz büün taa yakından onu tanıyalım. Maria, hoş geldiniz. Saa olun. Zaman hayır olsun. Bilerim, ani yaradıcılık yoluna pek çoktan başladınız, türkü çalêrsınız taa küçüklüünüzdän. Ama bu sevgi türküyä deyni neredän geler? Evdä mi kimsä dä çalardı? Olsaydı, siz biinärdiniz küçükkän bölä aynanın karşısında kendinizi bölä artist gibi mi görmää? Nedän başladı bu sevgi? Her erdä. Benim dädum iki taraftan da, mamanın da tarafından, papanın da tarafından vardı çok muzıkantlar. Dädum Nikolay Solaklan bilä üürendi, onnar bilä çalardılar, benim dädum akkordeonist, ama o öldü erken, 28 yaşında. Da bän, bobam o zaman 5 yaşındaydı, biz onu bilmedik, no bilädik, ani o da muzıkant. Mamanın da tarafından bir tip var muzıkant, maman çalêr, papan çalêr, instrumentlarda papan çalêr, vardı ne andın. Aynanın önündä dä çaldım. Tutêrsınız mı aklınızda, nasıl geçti sizin ilk çalmanız sţenada ya da, bekim, okulda, bekim, uşak başçasında, neredä ilkin çaldınız? İlkin evdä çalardım, aynanın önündä, ama 5 yaşındaydım, açan benim bobam çıkardı beni, nicä bana gelärdi o zaman bir büük sţena bizim Dom kulturada. Da 5 yaşındaydım, hepsicii olmadı nicä lääzım o günün, ama... Annadın bizä, nasıl geçti o ilk gününüz, angısı, sanêrım, ani büük iz braktı sizin aklınızda. Hem ilk выступление tuttum aklımda bütün yaşamama. Çaldıydım o zaman türküyü Natali, "Ветер с моря дул". Papam Yamahada, sintezatorda çalardı. Da çekettim açan çalmaa, bir-iki laf çaldım da, sündü şafklar. Ardımda vardı podtanţovka da, da onnar bana baarêrlar: "Çal taa dur, çal taa dur". Bän küçük uşak, tölä bakêrım onnara, bakêrım bu yana, ne yapmaa. Şafklar geeri koştular da, hemnän çekettik, uje da çaldım bitki adın. Ama çıkamadım ortaya da, daje sţenaya, tölä çıktım yanına, tölä yanında duradım da, tölä mikrofon tutadım da çaladım. "Ветер с моря дул". Ama çoyu bölä duruma düştüykenä, sanêrım, ani ikinciyä çıkmayacaa adlı sţenaya, ama siz bakmayarak bu, deyelim, ilk olaya, angısı geçmiş sizin yaşamanızda, bölä büük bir sţenada sizin o küçükkän nasıl gelmiş sizä, siz ilerlettiniz bu işi, öteyä dooru genä çıktınız, korkmadınız, ani genä sünecek şafklar? Korkmadım, ama çok yıl bän başka çıkmadım. Çekettim genä çıkmaa где-то 10 yaşında. Beş yıl travma gibi sanki yaşadınız. Papam yoktu yanımda, o uje çıkarmadı. A ilktän o çıkarasaydı, bän çalardım. Çıkarmasaydı, bän çalmadım. Bilmärdim hiç birini, nänä sokmaa burnunu nicä deyni. A sora, açan uje taa biraz büüdüm, uje başladım üürenmää, ne anda ne olêr. Da kendim uje yaklaşardım organizatorlara, sorardım: "Yakışêr mı bän dä çalayım?" Da sora çekettim kendim. O zaman, bence deyelim, ani bobanız o ilk kişi, angısı sizi bu yola koydu, dooruttu, taa çok. O kadar diil, ani hepsi çalardı, ama bobanız bölä büük güç verdi sizin yaradıcılık yolunun başlamasında. İ 10 yaşından sora artık, sanêrım, ani kendiniz annadınız, ani bu işi seversiniz, isteersiniz çalmaa. Hep mi düşünärdiniz çalgıcı olmaa? Olsaydı, bekim, vardı başka bir arzunuz, istärdiniz olmaa, bekim, ne bileyim, advokat mı, buhalter mı? Tutêrım aklımda, küçüktüm, pek küçüktüm. Mamanın belinä dä etişmärdim taa. Mamam nesä yapardı kufnada, imää, ne, bän yaklaştım ona, tölä küçücük bir uşacık, sarıldım onun buduna, tölä bakarkan ona dedim: "Мама, я хочу стать известной, мне не надо денег, дайте мне славы". Küçüktüm. Bän, наверное, küçüktän bilärdim, ani bu uurum. Bu yol seçiciniz. Neredän etişecäm diil belli, ama bölä taa küçüktän dä. İ biz bölä bir arhivlarda aradık, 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 aradık. Bölä bir gözäl bir video bulduk. Sizin ilk türkülerinizdän, ilk sţenalara çıkmanızdan bir video. Dooru, 5 yaşında videoyu bulmadık. Ama 2012-nci yılda, sanêrım, ani o Kırlannarda mı siz türkü çaldınız? Şindi bakacez bir video. Sora annadacınız, neredä bu türküyü siz çaldınız. Onuştan teklif ederim, bakalım bu sizin türkünüzü. Açan gittim ama bulamadım. Bana açan güldüm, bal döktüm ama kendi duramam. Duramam. Gidecek göktän, eräp beni kollar, sän mi girdin beni içtin? Göz göre fincan beklämedim. Sen beni alır bakışık, bir fincan yanaşalım aramızda. İki karış, durul bana kırılalım. Durul bana kırılalım. Yalpar, yalpar, bak, bir annadım, ani seni, seni aradım, bakışını seni inandım, yaklaşıyorum. Biri daim sevgilim, alır bakışık, bir güzel yanaşalım aramızda, iki karış, durul bana kırılalım, sevgilim, alır. Gözäl bir gagauz dilindä bir türkü. Nasıl annadıım gibi, Kırlannarda siz bunu çalêrsınız. Nasıl gündü o? Kırlannarın günü. Küün günü. Kurbanı o günüydü. Burada siz kaç yaşında bu videodadınız? 17, 18 alim yoktum ta. Artık aktiv bu uurda işlärdiniz, diil mi? Da. Muzıka tarafından. Nedän geldi aklınıza, ani lääzım, nasıl demäk, sınırları açmaa da çıkmaa taa üüsek uura? Nedän burada? Çünkü sizdän kaarä o kadar çok tanıdıı muzıkantlar Gagauziyadan yok, angılar büük yarışmalara girerlär, katılêrlar başka devletlerdä. Var ama varınca parmaklarımızda sayalım, kaç kişisiniz. Onuştan bu büük bir, nasıl deyim, adım genç kızdan. Çünkü kaç, 19 yaşınızda sora gittiniz. Bölä bir, bän çünkü baktım, 2015-inci yıl, burada 19-20 yaşındaymışsınız, açan gittiniz Moskvaya, "Главная сцена" yarışmasına. Neredän geldi bu fikir? Kim sizä yardım etti ya da, bekim, verdi bölä bir akıl, ani pay almaa? Lääzım çeketmää, ani bän ilktän, te bu video Kırlannarda, ani onun önündä bän uje Moskvadaydım. İki yıl bän orada uje işledim. Düştüm Ostankinaya, nesoy kendi oldu, bilmeerim, nesoy oldu, ani bän oraya düştüm. Çekettim işlemää redaktor. İkidä birdä çıkardım epizodlarda, nesoy programmalarda, hertürlü olardı, neredä model, onu-bunu. No çalmadım. Sora geldim uje buraya, çekettim üürenmää. Bir yıl üürendim da genä gittim Moskvaya. Ama uje vardı dolayımda çok kişi, kimi bän, dostlar, kimi bilärdim. Da hepsicii söledi: "Sän gözäl çalêrsın, git oraya, git buraya." Bän istämädim. Bän sanardım, ani bän prost çalêrım. Bän şindi sanêrım, ani bän taa prost çalêrım. Var nända büümää. Osa açan kişi kendini hep aarêêr neredäsä yannışlık da isteer büümää. Da. Bu bakılsa taa faydalı hem taa başarılı sonunda, ne kadar açan, ha, bän pek gözäl çalêrım da hiç bir büümäk yok. Ama açan işlädim redaktor, vardı çok proektlar muzıkalnıy da, angısında bän hep redaktordum. Çoyunu prodüserleri bän uje bilärdim. Ama bän onun yanındaydım her kerä, da ikidä birdä tam başkasınnan çekedärdim, onu alın bilä çalmaa. Da onnar deedilär bana: "Neçin sän dä gitmeersin?" Prodüserlär deedilär: "Git sän dä, git sän dä." Bän istämädim. Geçti birkaç yıl, genä bana birkaç kerä söledilär: "Hadi git, hadi git." Dedim: "Hadi gideyim, deneyim." Gittim, düştüm bir znakomıy prodüsera, Andrey Sergeev, o vardı orada, o videoda, angısı aldı kendi üstünä beni. Kastinga açan düştüm, seftä annadım, nesoy bän dalgalanêrım, pek titirärdi dizlerim dä. Hereciim. Ölä dä çalamadım, nicä lääzım. Ama uje bilärdi, nicä bän çalêrım. Da hepsicii ona deerlär: "Ne, naşey sän yapêrsın, ne, onu alacan?" O deer: "Net, bän onu alacam, zerä bän bilerim, nicä o çalêr." Deer: "Bän onu alacam kendi üstümä." Dedim: "İi, hadi." Geçtik biz ötää dooru, efirlardan bir tepää vardı repetiţiya, taa türlü kastinglar, ne isteersin. Biz işledik çok, ama hep okadar genä bän annadım, ani çıkarkan sţenaya, beni pek dalgalêêr. Da kuruyêr buazım, titireer bütün sırtım, da. Da nesoy da bän çalsam voobşçe her gün, to sţenaya çıktıynan bän uje çalamêêrım. Kuruduynan buazın, taa pek hırlêêrsın. Da ölä dä çalamêêrım. Da çıktıynan, onun üstündä alim geçämedim. Neçinki ölä dä çıkaramadılar bendän ne lääzımdı çıkarmaa. Sora da oldu diil bir yarışmak benim yaşamamda, ama hep okadar dalgalanardım. No başladım üürenmää uje nesoy kendimi, bir azıcık hotä bı almaa elä. Ani kontrolirovat etmää, kendi, kendinizi eldä. Kendi. Bän teklif ederim, biz bakalım bu sizin yarışmada pay almanızı, "Голос", "Главная сцена", afediniz, angısı geçti Moskvada, Ostankinoda. Diil, orada da. Teklif ederim. Здравствуйте. Меня зовут Маша Гуччи. Я из Автономной Республики Гагаузия, село Котовское. Если однажды горячее солнце станет холодным, как утренний лёд, если зима жарким летом вернётся, и на песок белый снег упадёт, если беда, что ничем не измерить, рухнет на землю косою звеня, я буду знать всё равно, что ты веришь, я буду знать, что ты любишь меня, я буду знать всё равно, что ты веришь, я буду знать, что ты любишь меня. Если погаснут далёкие звёзды, высохнет весь мировой океан, если спасать этот мир будет поздно, он через час превратится в туман. Даже уже в раскалённой пустыне, то, что когда-то мы звали земля, знаю, что сердце твоё не остынет. Я буду знать, что ты любишь меня. Знаю, что сердце твоё не остынет. Я буду знать, что ты любишь меня. И, глядя ангелом с неба на землю, выграду нам с тобой место в тепле. Голосу сердца и разума внемля, я упаду, но поближе к тебе. Эй, сиренью я обниму тебя кроной шумя. Ты будешь знать, что я твой добрый гений. Я буду знать, что ты любишь меня. Ты будешь знать, что я твой добрый гений. Я буду знать, что ты любишь меня. Спасибо. Маша Гуччи. Bakmayarak, ani siz o kadar dalgalanmışsınız, gözäl bir türkü, gözäl çaldınız. Vardı mı bölä, ani pek aklınızda tuttunuz o gündän? Bölä silindi sanki. Всё как в тумане. Pek silindi, neçinki dalgalanêr o kadar, ani hiç sora tutmêêrsın aklında hiç bişeycik. Bän bir tutêrım, ani sţenaya çıkacêrkan, bän pek çok su içärdim, bän kurudardım. Da hep o kadar yardım etmedi. Ama genä dä, genä dä çok bir iş yaptınız. Ani bölä büük sţenaya çıktınız. Gözäl tanıttınız bizim ana topraamızı. Vardı mı bölä, var mı sizdä bölä, nicä deyim, adet, ritual, sţenaya çıkarkana, bekim bişey siz yapêrsınız, ani çıkacez mana? Sänä, ani herbir artistin var kendi özel ritualları. Ozaman yoktu, şindi uje var. Şindi var. Şindi ne yapêrsınız çıkarkana? Çekederim solumaa pek yavaş, var nicä tölä inerim aşaa, da vot, üreemdän diil, güüdän dä, ama üreemdän. Pek yavaş, hem dä pek çok Sık-sık mı? Soluk, pek çok soluk almaa, hem dä наоборот, diil sık. Taa yavaş, da ne kadar yavaş soluêrsın, o kadar da taa yavaş düüler canın. Canın. Diafragma da doorulêr. Da, da o birazcık успокаивает. Uslandırêr, uslandırêr sizi. Bölä yarışmalarda almak, pay almak, onun, bu proţesin en zor tarafı angısı? Hiç, hiç bilmeerim ne sölemää da, neçinki bän tutmêêrım aklımda, vot, çok işlär ne olêr, hiçbir şey tutmêêrım aklımda. Hem zor çıkmaa, sţenada tutmaa kendini eldä, te bu, наверно, en zor. Ne kadar repetiţiya var, ne kadar ayırêrsın türkü, çalêrsın her gün, bütün günnärlän. Hepsicii kolay. Ama açan çekedersin, annêêrsın, ani te şindi lääm çıkmaa sţenaya, lääm çalmaa, как будто durgun hepsicii da, hepsicii uçêr kafandan. Ne dä sän savaştın yapmaa до этого, hepsicii uçêr kafandan da всё. И, как говорится, начинается импровизация. Çıkêrsın da yapêrsın, ne yapêrsın. Çoyu, çoyu söleer, ani bölä büük sţenaya çıkmaa deyni lääm baalantıların olsun. Deyelim, siz orada işlärdiniz, sizä taa kolaydı, sizin vardı taa kolaylıklarınız orada pay almaa. Ama yabancı bir kişi, yabancı bir genç kız, genç çocuk, angısı gözäl çalêr, talantı var, ama yok baalantıları, deyelim, yok da çok parası. Var nicä pay alsın bölä, şansı var mı bölä yarışmalarda pay almaa? Var. Var, neçinki o şou, ona alêr te insannarı, kim gözäl çalêr, hem ilk ölä gözäl çalsın. Ama bakêr taa hem nicä o durêr, nicä koyêr kendini, nelär annadı, çok işlerä bakêr, neçinki ona yapêr ilk sıra şou. Da любой var nicä geçsin, ama lääm tutmaa aklında, секретleri выдавать. Lääm tutmaa aklında, gözäl istoriya annadêrsın kendi için, alıcıkla. Yoksa da gözäl istoriya. Ölä pek bilmeerlär, diil mi? Var вопросlar. Если просто annatmaa kendini, te, bän duudum, bän büüdüm, bän üürendim. O meraklı diil kimseyä. Hiçbirinä diil meraklı. Onnara lääzım bölä bişey, legendalar bölä olsun, ani açan annadêrsın kendi için legendalar da. Seyircilere dä olsun meraklı. Seyircilere dä olsun meraklı, yani şaşsın ya da canı acısın ya da. Taa çok даже olêr ölä, açan geler tam kız ili çocuk çalmaa. Da pek gözäl çalmêêr, bän na Voça Rumıniya açan gittim. Vardı orada bir kızçaaz, angısı taa uzaa bendän gitti, ama onun istoriyası pek gözäldi, mayıldı. Legendası vardı. Da, biz onunnan dost, büünkü gündä, hep o kadar, biz gidärdik onunnan açan gezinmää, Rumıniyada, Buharestaydık açan. Gidärdik onunnan просто gezinmää. Da o bennän işlärdi, a, nesoy te bunu çalmaa, nesoy te bunu, a, nesoy te bölä çalmaa, nesoy te bölä almaa onu bunu, bennän как бы sorardı. Da sora ve batlı da уже kolêr evä, a onu taa dooru götürerlär, onu ayırêrlar, neçinki o taa interes, meraklı bir istoriyaylan geldi. A, dediniz, bu Voça Basarabi, Rumıniya, burada da pay aldınız. Oraya nasıl düştünüz? Nasıl bölä arzu ettiniz, gittiniz oraya? Üürenärdim Kişinövda, üürenärdim, sora çekettim işlemää, da yaşardım bir kızçaazlan. Da o deer, sizin oradan Gagauziyadan уже Nastya Kirilovskaya gitti, Artöm Topal gitti Rumıniyaya, sän neçin gitmeersin? Deerim, bän rumınca bilmeerim. Deer, всё, bän seni yollayım. Da o aldı, yazdı benim anketamı, doldurdu, deer, yolla bana video, lääm video yollamaa. Deerim, al, nasıl isteersin. Aldı, yolladı benim erimä, sora zonnettilär, kendi nomerini koydu. Zonnettilär açan, zonnettilär ona, o deer, o redaktor, angısı ayırêr, deer, bän lafederim rusça, если Mariya annamêêr moldovanca, то bän onu yakşı lafederim, verin bana onun nomerini. Verdilär benim nomerini, da biz уже çekettik redaktorlan baalantı kurmaa. Da, baalantı olmaa, da o уже çaardı ilktän Yası kasting, sora Buharestta kasting, sora, если te bu iki kastingi geçersin, то уже sora artık çıkêrsın sţenaya. Da. Yaşadınız mı genä o duyguları, bölä genä boğazınız kurudu mu, dalgalandınız mı? Osaydı artık bu oraya çıktıı zaman kendinizi elä alabildiniz mi? A, bilmeerim, nelär yapêrlar bu şoulada. Çok işlär yapêrlar, ne biz bilmeeriz, ama açan repetiţiyaydı, koydular zvuk ölä, ani kendin söleersin, taa çok el taa aşaa indirsinnär, benimi taa çok versinnär, muzıkayı taa çok versinnär. Da kulaklığında, nauşniklerdä işidersin. Da ondan sora lääm hep ölä yapsınnar efirda zvuku. Ama açan çeketti benim efirim, te bu te beni отвлекать etti. Aldandırdı biraz. Aldandırdı da. Neçinki bän çekettim çalmaa da, annêêrım, ani bendä перегруз в ушах. Pek büük ses, именно benim sesim hem pek büüktü, hem muzıka da büüktü. Ama benim sesim taa da büüktü. Da açan bän çekedärdim te pek, как это, înalt. Молдавский уже geldi aklıma. Üüsek tonalnost mu? Üüsek notaları açan çekettim almaa, a, onu baarıp ta, birazcık, музыкально baarıp ta alêrsın. Da açan çekettim baarmaa, beni çeketti хрустеть в ушах. Kulaklarda çıtırdama. Наушники, bän sanêrım, bän saar kalacam. Bir şeycik işitmärdim, ne olêr o vakıt, naşı bän çalêrım, nasıl bän baarêrım. Ama lääm da başarmaa. A o zaman da taa dönmärdi hiçbiri, deerim, o, всё. Dönmeyeceklär, bitti benim şoum. Burada kapadı kapı da evä. Ama sora açan aldım te bu notayı, neredä baardım da, neredä чуть ли не saar kaldıydım. Именно o zaman da döndülär. Bilmeerim, ne oldu o vakıt, ama, ii, hadi. Раз döndülär, уже islää. Ama döndülär bakmaa, kim bölä baarêr sţenada. O zaman bän dä teklif ederim, biz dä bakalım o sizin çalmanızı bu yarışmada. I was born in a thunderstorm. I grew up overnight. I played alone, I'm playing on my own. I survived. I had a one way ticket to a place where all the demons go, where the wind don't change and nothing on the ground can ever grow. No hope, just lies and the thought to cry in your pillow. But I'll survive. Și acum, sus! I'm still breathing. I'm still breathing. I'm still breathing. I'm still breathing. I'm alive. Hai! I'm alive. I have made every single mistake that you could ever possibly make. I took and I took and I took what you gave, but you never noticed that I was in pain. I knew what I wanted, I went and I got it. Did all the things that you said that I wouldn't. I told you that I would never be forgotten. All despite of you. Hai și! I'm still breathing. I'm still breathing. I'm still breathing. I'm still breathing. Nu-i vine să creadă! Doamne! Ce țeavă ai! I'm alive, ce țeavă ai! Döndülär bölä gözäl, sade ani momentta, açan siz artık kaybettiniz bütün umudu, bir baktınız, döndülär. Nasıl duygular yaşadınız o kıpımda? Kaybeldim dünnedä. Annayamadım, ne oldu. Açan onnar döndülär, bän taa çaladım da, bän hiç görmedim, ani onnar döndülär. Sora, açan bitti türkü, bän kaldırêrım gözlerimi. Ne oldu? Bän bilmeerim, neredäydi benim gözlerim o vakıt. Ama bän birdän-birä gördüm. Oo, üçü dä döndülär. Annayamadım. Şaşbeş kaldım o vakıt. Zor mu orada etişmää oraya, açan dönsün hepsi? Allem zor. Çoyuna mı dönmärdilär? Pek çoyuna dön... Pek çoyu geçer efirlerdan. Pek çoyunu sora koymêêrlar efirä, neçin ki onnara dönmedilär. A kaçına dönmeerlär, no onnarı koyêrlar efirä. Pek çok insan geçer, angısınara dönmeerlär. Ama onnar artık sonunda evä giderlär, siz kalêrsınız öteyä dooru ilerletmää işinizi. Geçtiniz, burada döndülär, sora ne oldu? Nasıl toplantılar geçer, repetiţiyalar mı, ne olêr sora? 2-3 günä evä dinnenmä. Sora geeri Buharesttä. Çekettik genä repetiţiyalar, türküleri çekettik ayırmaa. İlktän bizim nastavnik koydu, kiminnän bän lääzım çalayım ikinci etapta. Ayırdık türküyü, çekettik işlemää türküylän, da. Her gün toplanardık studiyada, her gün çalardık o türküyü, aarardık, nesoy onu gözäl çalmaa, nesoy var nicä yapmaa gözäl prosto. Vardı mı bölä duygu, deyelim, perdelän ardında, ne deyäl, за кулисами, ani burada kimsä kimäsä savaşêr köstek koymaa, ani ilerlemää? Olsaydı, hepsi pay alannar, kim ani alêr pay bu yarışmada, artık kendilerini güçlü duyêrlar, sanêrlar, ani onnar hepsi geçecek, da biri-birlerinä prostluk yapmêêrlar. Osa var mı bir şeylär bölä? İkidä birdä bekim dä var. Taa çok yok. Biz dostlaştık hepsicinnän orada. Daje diil bizim komandadan da, biz je orada komanda Smiley, komanda İrina Rimes i tak dalee. No biz biri-birinnän o kadar dostlaştık, ani yoktu, ani kim sınaşsa da yapsın. No ikidä birdä olardı, açan, допустим, вот bän bu kızlan çalardım. Onun var kendi fişkaları, benim var kendi. Ama bän annêêrım, ani türküdä, допустим, вот, onunnan bilä çalarkana, bän yakışmêêr yapayım te bunu, te bunu, neçinsä o olmayacek gözäl, hem dä o etiştirämeyecek benim ardıma. A o ikidä birdä alardı da yapardı onu, da onu yaptı efirdä dä. Neredäsä unuttu, как бы olmadı nicä lääzım. A neredäsä dä вот istedi, как будто, inadına yapmaa da yaptı, nelär, a o ilk, a o çalardı ilk sesi, a bän bek-vokal, taa yukarda sesi, terţe çalardım. Da açan o ilk sesi çalêr, o ilk ses, o gözäl, a bän toç-toç lääzım çalayım, nicä o çalêr. No taa yukarda. Da açan o çekedi diiştirmää garmoniyayı, bän uje diil gözäl, a bän же bilmädim, naşo istää yapmaa. Da bän uje... Bölä bir köstek gibi oldu. O прямо köstek конкретный. Da o zaman... Da bän olayım, bän prost çalêrım, bän dooru çalmadım. A kim annayacek, ani o diil bän. Ani o istedi başka türlü çalmaa, da bän sora uje diilim nicä lääzım. Oldu bölä dä işlär. No, nicä oldu, ölä oldu. Sora kaç uraka geçäbildiniz? İkinci uurda uje ayırdılar o kızı. İ sora ne düşündünüz? Gelmää geeri ana topraanıza, ilerletmää üürenmenizi, işinizi. Moskova artık dönmediniz. Dönmedim. Bıraktınız oralarını, yabancı toprakları. Burada kendinizi nasıl buldunuz muzıkada? Rumıniyadan sora bän burada uje işlädim. Sora uje çekettim, buldum baalantı upravleniya kulturı bizim. Dom kulturadan çoyunu bilärdim da çekettilär uje çaarmaa beni hepsi vıstupleniyalara, hepsi yortulara çalmaa. No, uje yavaş-yavaş başladım. Artık bir iki son yıllar, angılarını siz burada bulunêrsınız, artık sizi tanıyêrlar, bilerlär, beklerlär, sanêrım, seyircilär dä, sesleyicilär dä. Var mı bölä insannar, kim sizä yaklaşêr, sizinnän bir patret çıkmaa, taa yakından tanışmaa olêr bölä konţertlärdän sora? Bizim insan pek ölä açık diil dä, ama kimärsi bölä, kimärsi içindän çıkabilir. Açan Komradın kurbanı iki sıra, po-moemu, vardır olduydu. Ama ölä pek yaklaşmêêrlar. Bizim insan pek kıyıştırmêêr da bölä işleri yapmaa. Niyetinizdä var mı kendi türkülerinizi çıkarmaa üzä, ani olsun kendi albumunuz? Var şindi bu yılın eni türküü, tezlää dä olacek Dom kulturada, burada Komratta. İvan Buzıcı, gruppa Ana tarafım, Vulkaneştan, siz bilersiniz, yazêr bana şindi türküü, hem muzıkasını, hem lafları. İşleriz. Tezlää dä olacek. Allah yardımcı olsun da, elbetki bu yarışmaa da diil sade pay alasınız, ama er dä alasınız. Çünkü er bir yarışmada en önemlisi diil sade o kadar pay alması, ne kadar er alması. Ani enseyäsiniz dä, ileri dooru olsun arzu, ilhamınız çok işlär taa yaratmaa. Çoyu okulda da uşaklar beenerlär çalmaa, sţenaya çıkmaa. Bölä bir nasaat sizdän, ne var nicä onnara söläyäsiniz? Ne kadar taa çok çıkmaa, sölemää kendi için, bän kendi için dä sölemää, neçin bän küçüktän taa üürettilär kendi için sölämää, beklää, ne zaman senin için söleyeceklär. Ama lääzım kendi için sölemää, ne kadar taa çok çıkmaa sţenaya, ne kadar taa çok çıkêrsın, hem dä stabilno. Hep sıradan sıraya çıkêrsınız. Ne kadar taa çok çıkêrsın, o kadar taa çok sınışêrsın sţenaya, sora dalgalanmêêrsın o kadar, te ne kadar dalgalanardım bän. Neçin ki bendä büük pererıvlar vardı. Şindi sizä desinnär, ani te, pay al eni yarışmada. Genä mi ölä zor duyacanız kendinizi, genä mi dalgalanacanız, genä mi? Olsa da artık etiştiniz o uura, açan kendinizi elä alêrsınız mı? Bän sizä taa çok söleyecäm. Geçti yılın biz Vanyaylan Buzıcı pay aldık "Две звезды" konkursta. Bän kendi için dalgalanêrım. A bu sıra biz ayırdık pek bir zor türkü. Vanya bilmärdi ölä türküleri taa çalmaa. Da biz çekettik işlemää, biz işledik doyuncana, ama hep o kadar taa vardı nänı büümää. Da bän kendi için dalgalanardım. A bu sıra taa Vanya için dä dalgalanardım. Ani olsun hepsi islää. Belämdä görmää ne olardı. Hepsi ölä dedi, bän Allaha yalvararmıştım за кулисами. Bän tölä te durardım da te bölä teydi. Bän dalgalanêrım до сих пор. Hem ne kadar taa ötää, taa da çok halizdän dalgalanêrım. Bilmeerim, neçin ölä olêr. Ama уже savaşêrım almaa kendimi elä. Hem dä bu zor, bu hem büük köstek işinizdä dä, çünkü emoţiyalar alêr ilerisini, bölä can tık-tık-tık-tık fırlayacek erindän, isteersin bölä kaçmaa, baarıp da kaçmaa da içindän çıksın. Ama sanêrım, ani hepsi olacek islää, yavaş-yavaş bu işi dä elä alacınız, bölä zor erlerdän geçmişkän, sanêrım, ani bu en kolayı artık, kendinizi elä almaa. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizdä bölä bir adet var. Biz hepsi musaafirlerimizä Marsel Prustun soruş listelerindän birkaç soruş seçtik. Onnarı da sorêrız kendi musaafirlerimizä. Elbetki, sizi dä teklif ederiz o soruşlara cuvap vermää. Onnar zor diil. Kısadan bir-iki laflan siz onnara cuvap varınca verärsiniz. Onuştan ilk soruşumu sorayım. İnsanda ne en çok seversiniz? Честность. Dooruluk. Dooruluk. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Предательство. Satıcılıı. Satıcılıı. Ne en çok seversiniz imektän hem içmektän? İçmektän su. Bän pek beenerim su. A imektän овощи. Zarzavat. Zarzavatlı kaurulmuş. Pek beenerim. Sizä deyni kısmet ne o? Açan hepsicii, ana, boba, kardaş, kızkardaş, hepsi saalıkta, hepsi yanında. Hem dä sizä deyni Allah o ne ya da kim? Allah o bir büük kuvet, angısı her erdä, deyni taa küçüktän bizä üüredärdilär, hepsini görer, hem dä her erdä bulunêr. Bana deyni ölä. O hepsicii işider, hepsicii annêêr, hem dä hepsinä yardım eder. Hem lääzım annamaa, nesoy bulmaa kontakt Allahlan. Saa olunuz, Mariya, ani geldiniz, pay aldınız bizim programamızda. Biz sizi taa yakından tanıdık. Çoktan beklärdik sizinnän bölä buluşmayı. Sanêrım, ani bizim dä siiredicilär büün mutlu, ki sizi taa yakından üürendilär, annadılar bölä, deyelim, zor bu yarışmaların arka tarafında. Çünkü biz gördüümüzü bir türlü göreriz, ama ne olêr onun arkasında, ne olêr perdelän ardında, kimsey bilmeer. Sade pay alannar bilerlär, ne olêr orada. Sizä kolay gelsin. Bu gelän yarışmada da kolay gelsin. Allah yardımcı olsun. Sanêrım, ani gözäl türküylän çıkacanız, gözäl dä er alacanız. Sizä Allah kuvet versin. Saa olun, sizä dä kısmet, sizä hem dä programanıza. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, büün bizimnändiniz. İsteerim hatırlamaa, büün programamızda "Lafedelim" büük halalan bulundu musaafirliktä bizim genç bir talantımız, yaradıcımız, türkücümüz Mariya Guç, angısı büünkü gündä işleer, yaradêr, ilerleder gagauz kulturasını bizdä, ana topraamızda. Saa olunuz, büün bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.